Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông, siah dah kơ tơlơi yet lĕ. Ruă ruê lĕ tơlơi pơhing biă mă ñu mơguah, krăp hrơi, mă rĭm mơnit mông, mơguah, mơ̆ng đung yơh lĕ ayŏng adơi plơi pla. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi kơnăk, tơlơi pơhing lĕ ayŏng adơi ta ñu brơi đa lĕ, ƀu hmâo đơi ôh. Anŭn mơi pơdah anŭn lĕ mă mơ̆ng tơlơi pơhing ayŏng adơi plơi pla. Lĕ wơ̆t čar tač rơngiao, wơ̆t anih čar Việt Nam adih, wơ̆t lu tơlơi năp tap anŭn ñu pit kơmơi mơ̆, kơmơi thâo yet lĕ mĕt wa. Anŭn hrơi anai lĕ hmâo, mơi phrâo hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing, anih lŏn čar tơpngơr adih. Hmâo brơi kơmơi ruă ruê, kơnuk kơna Yuan anŭn lĕ prăp mĕt kiăng git gai wai lăng ană ƀuôn sang anăm pơrŭng, lĕ anăm tơpul tơjuh ôh. Lĕ dơ̆ng hrơi, yua dah hrơi Noel mơ̆ng anai pơ anăp, anai lĕ jing abih blan 11 lĕ, kơčŭm anai blan 12. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp yơh. Tui ră anai lĕ ñu prăp mĕt hyu črông sai. Yuan pia hŏk ƀing mă prăk. Kah kơnuk kơna anŭn lĕ ruă ruê kiăng kiă kriê giám sát jĕ giăm mơnuih ƀuôn sang ƀing tơpul đaŏ. Ƀu hmâo jĕ giăm hăng kơnuk kơna git gai. Yua anŭn ta pơmĭn ayŏng adơi plơi pla, yua hơget lĕ ñu huĭ biă mă yơh, kơ mơnuih ƀuôn sang Dega tơlơi đaŏ lă lĕ ƀu mŭt tơpul ñu. Hiư̆m pă ñu tuh prăk ƀing mơnuih ană ƀuôn sang, ƀing ngă ayăt, ngă kơnuk kơna anŭn lĕ jing ƀing mơnuih, ñu yua kơ ngăn bí mật anŭn lĕ ñu wai lăm hăm lăm, lĕ prăk tơm tuh. Čuh tuh hăm lăm. Anŭn ta mĭn tơdah ñu mơ̆ tơlơi pơmĭn hơget ñu mă prăk, ñu mă prăk anŭn ñu čuh lŏm ană ƀuôn sang Dega lĕ ĕp lĕ la gơ̆, tâo mă. Anŭn tơlơi đĭ biă anai yơh. Anai kơnơ̆ng wai tơlơi đaŏ đôč ta ƀuh ñu pă kơ tui Yuan. Tui hrơi anai lĕ kơ hmâo mă gah anih, tơlơi ruă ruê gah anih krĭ plơi Thái, plơi Thái. Sa Isol. Lĕ dơ̆ng tơlơi ñu brơi ană ƀuôn sang Dega ta mơ̆, kơ tơlơi hyu črông sai Yuan pia hyu hŏk. Ƀing tơpul djă prăk anŭn lĕ ƀu brơi mơnuih ƀuôn sang ta hmư̆ tơlơi pơhiăp arăng mơ̆ng taih ôh. Lĕ tơdah hmư̆ ƀing hlơi hmư̆ pơhiăp mơ̆ng taih lĕ, ñu thâo, ñu sơmă krư̆. Lĕ tơ ƀing ñu anai yơh truyền truyền ñu lĕ. Anŭn tơdah wơ̆t ƀing mơnuih đaŏ lĕ, mŭt tơpul ñu dah hmư̆ tơlơi hiăp rơngiao, ăt tui ñu mă krư̆ mơ̆. Anŭn ta pơmĭn hiư̆m pă lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Hơget kơnơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu hmâo pơphao mơ̆ hă? Kơnơ̆ng tŭ kual hơjăn iâu lĕ mơ̆ pơsang hmâo mơ̆ pơphao kơnơ̆ng anŭn blah tơ ñu. Anŭn anai ră anai lĕ ñu prăp mĕt ƀing ling kahan tơ ñu, ƀing bộ đội, công an anai, an ninh anai. Yua kơ tơpul mă cơ động anai. Prăp mĕt ƀing khil. Lĕ ƀing sĭt kai, ƀing kê lu yơh prăp mĕt. Ñu lĕ prăp mĕt huĭ kơ tơlơi rŭng mơnit anăp anŭn, ƀing anŭn dêh yơh ƀu tơ̆ng hă ană ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai lĕ hlơi thâo, mơ̆ng pă ñu thâo. Tơlơi ñu thâo yơh tơbiă mơ̆ng kơ ñu rơpô yơh ƀuôn sang. Yua ñu thâo yơh mơ̆ng anai pơ anăp ñu yua ană ƀuôn sang ñu pơgang. Asâo răng pơgang ĕh tơlơi. Yua dah pih păng prăk tơbiă mơ̆ng ƀing ñu sa luč. Anŭn arăng trŭn kơdih anŭn lĕ, hiư̆m pă arăng trŭn lĕ kơ brơi ană ƀuôn sang ur krao hă. Ƀôdah arăng trŭn hăng tơlơi đăp năng. Tơdah ñu mĭn lĕ, ñu pơmĭn lĕ, arăng trŭn kơ kơdih anŭn lĕ, ană ƀuôn sang ur krao, anŭn ñu prăp mĕt. Samơ̆ ră anai lĕ, ƀu djơ̆ tơlơi hăng ñu pơmĭn ôh. Pơ arăng trŭn tơña hiư̆m pă lĕ arăng kiăng ur krao, arăng ƀu hmâo ur krao ôh. Reh lĕ, lĕ dơ̆ng ană ƀuôn sang ta anai lu mơnuih mŭt tơpul ñu sa luč. Pơ ƀing mơnuih ƀu mŭt tơpul ñu biă đôč. Lăm boh plơi pă boh sang, mia boh sang boh plơi, ƀu mŭt tơpul ñu. Anai ñu tui mơ̆, pơkơdơ̆ng anŭn ur krao tơ ñu. Ƀu hmâo ôh yua ană ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi ruă ruê pih păng prăk. Tơlơi tŭm klôm ñu huĭ, ñu rŭng biă mă. Anŭn ta ƀuh mơ̆ng rơngiao ñu huĭ kơ mơ̆ng Thái anai, ñu huĭ tơlơi pơhiăp mơ̆ng Thái anai, huĭ tơlơi pơhiăp mơ̆ng Mi anai. Tui tơdah ñu thâo lĕ ñu huĭ tơlơi pơhiăp mơ̆ng Thái, yua hơget ñu pơthâo thĭ kơ bộ luật anŭn. Kơ ñu ƀun čin anŭn. Mơ̆ng tơlơi phiăn ñu čih, mơ̆ng tơlơi hră mơar, hiến pháp ñu anŭn, hiến pháp ñu čih. Nước Cộng hòa ñu, xã hội chủ nghĩa Việt Nam ñu, độc lập tự do hạnh phúc. Či ƀai hạnh phúc, či ƀai độc lập ñu, hmâo mơ̆? Hmâo ôh. Anŭn tơlơi ñu pơhiăp mơ̆ng hră mơar đôč, kơ ñu pô lĕ ñu rŭng ñu huĭ mă. Yua dah ñu thâo, ñu tŭ tơm mơ̆ ta ană ƀuôn sang Dega ta tŭ mơnuih tơm kưl lĕ. Prăng ta dŏ mơ̆ hŏ, Mi ta dŏ mơ̆ hŏ. Bảo Đại anai Nguyễn Văn Thiệu ta dŏ mơ̆. Anai cộng sản dơ̆ng. Anai đôč cộng sản anai ñu lăt kơ lĕ yơh. Anai yơh, quy luật ñu hmâo, mơguah ñu hmâo tlam. Ñu hmâo ta dŏ nanao. Anŭn lu mơnuih tơña kơ ruă ruê wơ̆t ƀing Yuan tơña hiư̆m pă ĕh ƀuh tơlơi thành công kơ đất nước Tây Nguyên kơ kơdih. Anŭn kơ ruă ruê kơ tơlơi thành công anŭn lĕ tơlơi dưi. Păt ñu ƀuh. Tơlơi tui anŭn lĕ yua dah mơ̆ng ană ƀôn sang. Yua dah ană ƀôn sang tơbiă mơ̆ng kơ Yuan, ƀing ñu kơnuk kơna ngă sat. Hơnai kơnuk kơna cộng sản hơnai lĕ ñu ƀu hmâo tah prăp mĕt pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc, ñu lĕ ñu hil kơ Trung Quốc. Chiếm đảo Hoàng Sa, Trường Sa ñu. Dră anai ñu kơ ñu mă ană ƀôn sang Đêga lĕ, ñu bộ đội, lĕ ngă công an an ninh. Pơkơdơ̆ng ngă ană ƀôn sang Đêga. Quân lính chống giặc anai anŭn, ƀu kiăng tơlơi phiăn anai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă anai quân lính lĕ chống người dân. Ƀu yơh. Pơ chống người dân, pơ lŏn ala, kuai lĕ hlơi prŏng ană ƀôn sang. Yua anŭn ñu rŭng tơ ƀuh ñu ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ anai ta ƀôn kơpui anŭn lĕ, ñu lĕ lu ñu bình luận mơ̆ng Facebook, mơ̆ng YouTube, mơ̆ng sĕ mơ̆n. Ñu lĕ tơdah ƀing gih sŏng khĭn dêh, gih glĕ pơ plơi gih hiăp, gih ngă ñu lĕ. Gih dŏ ƀing gih anŭn kơ gih ngă ñu lĕ. Samơ̆ mơi lĕ anai yơh tơpă. Ƀing ñu pơhiăp kơ tơlơi anŭn lĕ. Ñu huĭ mă kơ mơi. Tơlơi mơi pơhiăp, tơdah mơi djă phao, ƀôdah djă kơnong, hăng kơnong hơpôh čar, hơpôh plơi đôč mơ̆n. Samơ̆ tơlơi pơhiăp anai anŭn tar ƀar lŏn ala. Yua anŭn arăng mơi phŏng tơlơi soh ñu. Tơlơi hiam, mơi lĕ hiam, tơlơi sat, mơi lĕ sat, ƀuh pih pang. Mơi đung pih pang. Mơi hmâo kơdŭn, mơi hmâo huĭ sa čô. Kơ tơlơi pơhiăp kơ mơi hăng Yuan anai. Anŭn anai tui yơh tơlơi plơi pla ta dŏ yua ƀing gih hiăp anai yơh arăng prai ană ƀôn sang. Dŏ anai pap ñe mĕt wa. Anŭn mơi kiăng tơ ih mă tơdah ƀing gih mă prŏng asâo Yuan, brơi ih pơñen kơ lĕ. Arăng pơdjai ană plơi pla ta, mơi pơhiăp tŭm thŭn lĕ. Hmâo mơ̆ng thŭn 75 dêh. Hmâo. Yua hơget arăng mă lŏn ala, kơ hmâo pơdai ta mă thŭn 75 truh ră anai. Ană ƀôn sang ji pơčơ̆k ji ia. Yua hơget hmâo tơlơi rŭng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Kơtuh pơphao. Ñu ƀuh. Anŭn ană ƀôn sang ta pơ anăm añu, ñu tuñ phao brŭ kơ. Ñu yua khơi đao đôč ñu lĕ. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ană Jrai ta pŏk pơ jơlan tơm anŭn, ană Đêga ta pŏk jơlan tơm anŭn. Mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆ng Yuan kơ ñu pô mĕt wa. Ih sem lăng yơh. Tơdah ƀu ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă. Ih tui sem ră ruai. Ña tơlơi mơi. Yua nguyên nhân mơ̆ng pă kơ biă. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ñu hơnai lĕ lĕ prăk pih yơh. Prăk mơ̆ng čar ñu tuh. Wơ̆t mơ̆ng tơpul trong nội bộ đảng, tơ ñu pô sĭ cung cấp thông tin, thông tin mật. Lĕ tơ ƀing mă bruă thông tin mật hơnai tui đuaĭ pơ Thái anŭn yơh. Sơgai Thái Văn Đường, ñu tui rơmă pơ Thái mơ̆n, tơ ñu ñŭt djă bruă mơ̆ng kơna sôl anŭn yơh. Yua tơm ƀing anŭn, ƀing anŭn ƀuh mơ̆ng trong nội bộ đảng tơ ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ôh jing. Anŭn mă bruă nhà nước anŭn. Tơ ñu ñŭt djă bruă mơ̆n, sơgai Thái Văn Đường, djă bruă mơ̆n. Djă bruă mơ̆n. Tơm khẩu vũ khí, hmâo sa čô mơ̆n dŏ pơ Thái mơ̆n. Ñu anŭn gah wai khẩu vũ khí ƀơi ñu. Ăt tơdruă pơ Thái lĕ anŭn mơ̆n, anai. Yua anŭn ñu tui ĕp. Čah mơ̆ mă anŭn hiư̆m pă. Ñu kiăng pia kơ lĕ. Ƀu brơi dŏ čar arăng, ñu ƀu ji hiư̆m tam yơh, ñu. Lĕ kiăng ƀơ̆t lŏn hiư̆m arăng, ñu mă tơ ih kuñ mơ̆n dăp. Yua kơ ih kuñ mơ̆n dăp, pơdah, gơnăp hrơi. Pơdah tơlơi soh sat tơ ñu. Mă lăt la, lĕ kơpĭ kơpĕt pul đao. Anŭn dêh ană ƀôn sang. Anŭn kơnuk kơna Yuan anai ƀu hmâo tŭ sui ôh mĕt wa. Brơi tơ ih sa ai, sa pran, sa jua, sa pran min. Sa tơlơi bruă mă. Brơi sa tơlơi čang hmang. Anăm bơngăt, anăm huĭ ôh. Rơnŭk anai lĕ ih thâo laih. Yuan iâu quy luật. Hiư̆m pă arăng pia kơ quy luật. Quy luật anai hmâo mơguah lĕ ñu hmâo dơ̆ng hmâo tlam. Rơnŭk ta anai ih ƀuh yơh. Ƀing Yuan anăm sĕ hlang ñu yơh ană ƀôn sang. Yuan, Yuan anai ñu pă. Yuan čơrai, ñu đĭ mai anŭn gôm pih. Lĕ kơnah, lĕ gôm pih, kiao tâo. Anŭn. Săp Yuan phang hiư̆m pă. Pui ƀơ̆ng čơnah, mơ̆ng anŭn sơbuh ta. Tŭ sa kơpŏng, anŭn yơh. Tŭ sa lŏm tai. Anŭn ta mơ̆ng anai pơ anăp pơhmuh phara lăm. Hơnai ñu ngă kơtang hơnai. Mơ̆ng găl hrơi lăp mơ̆ng anŭn yơh. Ñu đuaĭ tăp năng krah sŏng ñu hmâo djă lĕ yơh ană ƀôn sang. Kar ƀu lĕ rơdêh tâo ñu. Krah sŏng ñu pô, čĕp ñu pô, hmâo djă lĕ ñu đuaĭ, ñu huĭ. Yua kơ ñu huĭ, ñu huĭ, ñu ƀuh, ñu mưn tơlơi soh ñu djă. Pơjing ană ƀôn sang Đêga plơi pla ta pô. Yua anŭn ñu huĭ. Hơnai ih thâo mă rĭm mơi dŏ djă bruă hơnai pơ Thái anai, lĕ wơ̆t pơ Mi dih. Lăm sa hrơi tơm mă phŏng tơlơi soh tơ ñu. Lĕ ƀu djơ̆ mă phŏng wơ̆t pơ ƀĭt hră mơar mơ̆n, mơ̆ng Gmail mơ̆n, trang mạng. Mơ̆n dah mă pih mơ̆n. Pơlian ñu nao. Anŭn hơnai ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Tơdah ñu hmâo tơlơi tui ñu kiăng mă prai pih pang ană ƀôn sang dŏ čar ñu. Lĕ dŏ pơ Thái, dŏ pơ Mi, ñu kiăng, anŭn ñu kiăng. Anŭn yơh ană ƀôn sang, mơ̆ng anai hlâo mơjih mơ̆ng laih, bơni pih pang mĕt wa khua mơtuan ƀôn sang, mơi ruă wĕt laih čun tơm anŭn, mơ̆ hlâo mơi mơjih mơi bơni tơ ih pih pang prăp mĕt kơ hrơi giăm pih laih kơ thŭn sô, laih dơ̆ng blan sô rai, mă rơnŭk blan prŏng dơ̆ng, mă kơčưm blan 12. Thŭn 2025 mơ̆n ƀă. Anai ƀôn sang kơ ƀing sem lăng.